Амын еттык, нутэтумгытури, ԓыгъоравэтԓьатумгытури. Вэԓынкыӄунэтури ваԓьытури, ԓыгъоравэтԓьамэԓ вэтгавыԓьытури. Тури варкынэтык. Тэӈӄырым ынуйӈэнъэԓын мургин йиԓыйиԓ. Тэӈӄырым ынынтыяатын мурыгтыӈэрэтэ. Тытэӈӄитпыӈкуркын торыкагты, ынин кавмакын мукпаԓьытури. Инэныгъюԓевыԓьытури, чычетйиԓетэ тэкэԓиӈыԓьытури. Тыӈэрэтэ наваԓёмыркын ԓымӈэ ӄун мургин чычеткин йиԓыйиԓ. Качьараквыргын, иӈӄун ынӄэнайпы ваԓёмгыргэпы ымы эчвэн нутэк эпавчин уйӈэ нъэԓын мургин йиԓыйиԓ, ынкъам мэрэвычетык. Миӈкыри ӄун таӈкавыԓьын, нытампэраӄэн, павчин эт ваԓьын мургин йиԓыйиԓ. Амкоргакы ӄэтпыръор Антонина Александровна Кымытваль морыкагты чама тыӈэрэтэты гитэн ӄитпыӈыткуԓьын ыӈот: Ӄивчейвыркын, оравэтԓьатумгыгыт. Эӈэрӄэй выӄытыркын тыԓятумгытык. Ӄивчейвыркын, ӄивчейвыркын, оравэтԓьатумгыгыт. Вынэ вачаӄун ӄивчейвыркын, таӈамыттъёԓыгтын. Мачынан тургин ягтаԓгыргын таӈамтаӈэты, таӈамкатгогты, коргавэты нытвагъан. Я приветствую вас, дорогие мои земляки и сородичи. Я горжусь всеми вами. Я горжусь учителями родного языка. Я горжусь, что наш родной, любимый язык живёт, несмотря ни на какие трудности. Наш язык далеко известен за пределами России. С восхищением отзываются и говорят о нашем языке. Какой красивый, богатый ваш язык! Это ли не радость, гордость за наш язык? Я желаю вам, дорогие учителя родных языков, удач, побед, а главное, чтобы на этом фестивале постоянно звучали родные языки. А самое главное ещё, чтобы наши языки сохранились во всех поколениях. Спасибо.